Feley. Trawpuaiñ may kom pu lamngen mülelu taiñ transmisión mu, Kimeltuwe ñi página mu. Lamngen Victor, lamngen Fiestóforo ka iñche küdawkeiñ kiñe trokiñ mew, Kimeltuwe pingelu. Nentukeiñ fillke materiales didácticos mapudungun mew, fill püle müley ñi müleael taiñ mapudungun. Feymew kake semana küpa pengelaiñ kiñe ngütramkan re mapudungun mu. Taiñ pu mangel mapudungufengeyngün ka kakewmechi kimün nieyngün. Fey, fachi nagantü nieiñ kiñe falin mangel, domongey, lafkenchengey, trabajadora socialngey, ka presentadora Ficwallmapu ngey ta ka. Mañumeyu tami konfiel fachi nagantü, lamngen Luz Marina Huenchucoy. Feley lamngen, mari mari lamngen, iñche ta pingen Luz Marina Huenchucoy Millao. Faple küpayaymi pienew tañi lamngen Lina, fey mu ta faple mülen. Feley. Mañum, mañum tati lamngen Luz Marina, tami kompal, tami fülkonpal tüfachi nütramkan mew. Fey fachantü ka nentuaiñ taiñ nütram tati, fey ta tüfachi nütram nentukefiiñ ta re mapudungun mew, feymew ta müley taiñ femal pikeiñ, feymew ta kom taiñ mangel, feypi tañi lamngen tati, fey nütramkakefiiñ kom tüfachi dungu ta re mapudungun mew. Wünelu mew ta chi kimuwayiñ tati, fey, chew püle am ta tuwimi, lamngen eymi? Feley lamngen, mañum tami mangel, Lina, faple küpayaymi, nütramtuayu, fey mu mülen tüfachi trawün mu lamngen, ayüwküley tañi piwke. Iñche ta Luz Marina Huenchucoy Millao, iñche ta lafkenchengen, tremün tañi epuchi chuchu ka tañi epuchi cheski. Fey engu ta amutuy ta lafkenpüle, welu ta kompañtukenew tañi trekan mu, tañi küdaw mu, kom antü ta yekenien, mülekey tañi longko mu, tañi trekan mu, elukenew ta newen, tañi chachaw ka tañi kushe ñuke. Tañi ñuke ta amutuy, bueno, amuy ta waria mu, Santiago mu ta küdawal, fey mu ta iñche ta tremün tañi epuchi chuchu ka tañi epuchi cheski, lamngen. Fey, lof mew tremimi ka. May lamngen, tremün ta ina lafkenpüle. Ya. Piwrewpüle, Trawa Trawa, Puerto Saavedra püle müley tañi lof. Ah, ya, fey, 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 küme dungu. Fey tañi lamngen ka pichi feypi na, fey eymi ta chillkatufimi feyti küdaw, bueno, wingkadungu mew ta asistente social, pero no, chumngechi, chem pingey feyti carrera? May, iñche ta pichi nütramtuan chumngechi am ta tripan iñche tañi lof mew, lamngen. May. Tañi kusheñuke ka tañi füchachaw, chemu kam chillkatuaymi, pienew iñche pichichengelu. Iñche ta eluaeyu ta mapu tamu, pienew, chemu kam tripayaymi, ñawe, pienew. Iñche ta küpa chillkatun, pifin iñche, fey mu ta tripayan, lladküntukuy feyti pienew. Welu ta tañi kimeltuchefe Jorge Calfuqueo amuy tañi ruka mu, dunguy tañi kusheñuke, küme chillkatuley ta Luz Marina, pi tañi ruka mu. Feymew ta küpa chillkatuy, amualu ta waria mu. Welu tañi füchachaw, Domingo Millao ñi em pingefuy, pienew. Feley, feley, pienew. Welu ta ngoymalayaymi tami mapuchengen, ngoymalayaymi tami reñma, ngoymalayaymi tami lof, pienew. Ngoymalayaymi tami mapuchengen, mapuche dunguaymi, pienew. Feymu may, femlimi may, may, küme trekayaymi. Feymu may ta chillkatun Liceo Pablo Neruda, kiñe internado mu, IDI mu ta mülen, ka Hogar Pelontuwe mülen ta konül ta universidad mu, chillkatun trabajo social, fey mu ta itrofill mapu ta miyawken, küdawken, ka mapuche dunguken tañi pu lamngen, tañi pu che. Fey lamngen. Feley, feley, küme dungu. Kom kiñeke iñchiñ ka femngechi amukeñmay taiñ mongen, femngechi ka pichiken tripakeiñ taiñ lof mew, fey taiñ pichi, doy pichi kimayal kake dungu, wingka kimün ka femngechi kelluntukual ta iñchiñ taiñ pu che mew ka. Alün che ta fantepu mew ta femi, femngechi tripay, fey welu ka müley kiñeke che, fey ta ka wiñotulu tañi mapu mew ka, ka ngoymalay tañi mapudungun, fey ta na küme dungu piken ta iñche, fey amukeiñ ta waria mew, kiñeke mu ka mülekeiñ ta waria mew pu rangi pu wingka mew, welu ngoymakelaiñ taiñ mapudungun, fey mu ta ka küme feyti dungu ka mülele feyti fantepu ka falingekey feyti pu profesionales, welu ka mapudungule ka. Eymi tati fey chillkatuymi ka kelluntukukefimi tami pu che, pu mapuche, tami pu mapuchewen mew tati, fey mapudungu mew, fey fantepu mew rume falintungekey feyti dungu, feymu ta ka küme dungungey ta feyti dungu. Ka eymi ta kellukeymi feyti taiñ witrapüramngetuael ta mapudungun ka, lamngen. May, lamngen, ka feychi dungun ta yenien witrapüramal taiñ kewün, witrapüramal ta taiñ mapuche kimün. Iñchiñ ta nieiñ ta kimün, itrofill kimün ta nieiñ, taiñ mapu lawen, müley ta ngütamchefe, müley ta püñeñelchefe piken iñche, müley ta machi, kimnielu ta itrofill kimün ka lawen. Feymew, lamngen, ka fey lladkün dungu ta pekefiñ tañi küdaw mu, lamngen, trabajo social mu. Itrofill lof ta miyawken, lafken püle, pewen püle miyawfun, fey ta wesake kutran ta pen, lamngen, kewatun, pülku, ña wesa feley ta lof mew, tranaley ta pu che, yeni tañi pülku, pütokokelay, re pülku müten ta niey. Femngechi may lladkün dungu, pu lamngen, lladkün dungu ta, lladkükey ta pu pichikeche, kewan dungu ta pen, pu wentru kewaki ta tañi pu domo, femngechi may ta feyti küdaw ta yenien, lamngen. Feley. Fey, bueno, fantepu mew müley kiñeke che, fey ta ngewelay feyti dungu pikey. Kuyfi mew ta pu wingka küpali feyti pülku, ka femngechi ta pichiken pu mapuche ka koni ka feyti ka ngillay ka pütokoy ka ngollifengey kiñeke che ta ka, welu kiñeke che fantepu mew dew ngewelay feyti dungu pikey. Welu chem piafuymi ta eymi feyti dungu? Petu müli feyti wecha kutran pimi nga, feyti pülku, petu müli feyti kutran, feyti dungu lof mew? May, lamngen, petu müley, kom antü ta pekefiñ iñche tañi küdaw mu, kewatun dungu, pülku mülekey ta ruka mu, trawün mu, ngillatun mu, itrofill dungu mu ta mülekey ta pülku, fey mu ta ka tripakey ta kewatun, lamngen, femngechi may ta tremküley taiñ pu pichikeche, tremküley taiñ pu che ta mülelu ta lof mew, femngechi may ta amuley taiñ mongen, fey mu ta lladkün dungu piken iñche, lamngen. Itrofill lof ta miyawkelu ta iñche, nütramtukefiñ taiñ pu lamngen feytachi dungu, lladkün dungu pikefiñ iñche ka. Fey may, dew feypimi nga, feyti pülku, feyti ngollin mew, pu wentru, küpakey ta wechake dungu, tripakey ta awükan dungu, awükangekey ta domo, kewatungekey ta domo, ka fantepu mu müli kiñe dungu, fey ta kiñeke che wingkadungun mew feypikey idealizar tati mapuche mongen, mapuche feyentun. Mapuche mew ta mülikey yam dungu pikey, yamngekey ta domo, epu rume amulikey. Rume feypingekey feyti, ka tukulpangekey feyti dualidad. No, pu mapuche may ta niey feyti epu rume dungu, feyti dualidad, feymu ta yamngekey ta wentru, yamngekey ta domo pikey. Welu rüf feley tüfachi dungu kam newe felelay, lamngen, ta lof mew? Newe felelay, lamngen. Iñche ta piken akulu ta colonizador, akulu ta iglesia, küpali ta pu sacerdote, küpali ta pülku. Fewla ta nielaiñ ta mapu, mülekey ta kewatun, weychan dungu ta pikey ta pu che, welu ta weychan mu ta mülekey ta pülku, lamngen. Fey mu ta kewatun dungu tripakey, pu pichikeche ta lelikey tüfeychi dungu, domo ta feypikelay ti, yewekey ta feypial tüfeychi dungu, lamngen. May, fey kuyfi mew doy pichi allküngekey ka feyti mülelchi feyti wecha dungu, fantepu mew ka doy ingkangey ta domo ka, müley como tripay, wingka ta doy ingkafi feyti awükangekelu ta pu domo, fey ka müley feyti kiñeke instituciones, feyti ingkakefilu ta pu domo, fey ta mülekelu feytichi wecha dungu. Fey lof mew doy pichi alü tripaleiñ ta feyti waria mew. Feyti domo mülekelu, kewatungekelu, awükangekelu, dalluntukukefi tañi pu füta, tañi wentru kam newe femkelay? Newe femkelay, mülekey ta yewen, lamngen, ka ngekelay ta reñma allkütual ka kellual feychi dungu, rangiñelwe pikefuy ta kuyfikeche, welu ta fewla ngewekelay. Kuyfi ta mülekefuy ta longko nütramtual feytake wesake dungu, welu ta fewla ta ngelay ta longko, ngelay ta reñma, kisuley ta domo, kisuley ta wentru, ka pu pichikeche ka fey ta. Feymu ta tribunal mu itrofill dungu, wesake dungu ta akukey, feymu ta iñche pefiñ, kisuke ta amukey ta domo, ngelay ta reñma, ngelay ta chaw, ngelay ta lamngen, wentru lamngen, kisu miyawkey ta domo, kisu miyawkey tañi pichiche engu, feymu ta lladkün dungu feyti, lamngen, ngewelay ta nütramtun, ngewelay ta ngülam fewla, taiñ pu longko ka fey ta lladkün dungu müley, mülekey ta ka fey ta pülku mu, lamngen. May, feymew ka feypiafuiñ fewla, petu müley feyti wecha dungu ka feyti awkangechi domo lof mew ka. May, petu müley lamngen, petu müley feyti dungu. Feyti dungu, re pin dungu müten peno, feyti dualidad pikey ta che, kiñeke wingka rume feypikey, müley mapuche may ta, niey ta dualidad, yamngekey ta domo, yamngekey ta wentru pikey. Welu eymi ta feypipimi nga, newe felelay feyti dungu, ka newe ingkayengekelay ta pu domo, feyti awkangelu, kewatungekelu ta ruka mew tañi pu chaf lamngen wen, tañi pu reñma, tañi pu lamngen, wentru lamngen, ta newe ingkayekelafi tañi pu lamngen, feypipi nga. Fey chew püle kam, chew am ta pichi rekulowafuy ta feyti domo? Müley kiñeke, mülefuy kiñeke instituciones, fey re pu mapuche domo tañi pichi ingkayafiel kam ngelay petu feyti dungu? Lamngen, kümeafuy feychi dualidad pikelu ta che, welu ta fewla, fewla tüfachi antü, 2020, ngelay lamngen, ngelay, ngewekelay, welu ta müley ta witrapüramal taiñ kuyfi kimün, iñche ta pikefun, müley ta ka nütramtual, ka dungual kümeke dungu ka wesake dungu. Ngewelay fewla ta mafün, feymu ta ngewekelay ta reñma, ta chaw, ñuke, kisulekey ta che, kisulekey ta domo, ka mapu ta amukey, feymu ta nielay ta chumngechi am ta feypial tañi dungu. Welu ta müley ta institución wingka pingelu, welu ta re kisu müten ta dungukey ta domo. Iñchiñ taiñ mapuchengen müley tañi kom reñma ta dungual feytachi dungu, feytachi kewatun dungu, feytachi wesake kutran, wesake dungu. Institución wingka re che, kiñe che müten ta dungukey, feymu ta küme amulelay ti dungu lamngen. Ka carabinero ta amukey ta yemeael ta wentru, ka pichi müten ta, amutuaymi tami ruka, pikey ta carabinero, feymu ta domo ta amukelay fewla ta realizar denuncia, pikey ta wingka. Ah, ya, may, may. Welu mülekey, salluntukukey ta domo tañi wentru, tañi awkakefiel feyti wentru, salluntukefi kam newe femkelay ta domo? Newe, newe lamngen, newe. Ngelay ta confianza, pikey ta domo ka, feyka. Ka feyti kiñeke mu peno ta salluntukukefilu tañi wentru, fey newe amulekelay feyti inatu dungu peno, ka pichiken katrütungekelay ta feyti dungu peno, katrütungekelay, ngepelay feyti dungu. No. Pichi müten lamngen, pichi müten. Nielaymi ta golpe, pikey ta. Ah, may. Welu ka kiñeke mu feyti domo ka wiño nentumekefi tañi wentru peno. Salluntukukefi ka, may, ka feyka, ka feyka. Welu chumngelu femkey ta domo? Tañi ingkayengekenon, chumngelu ta am femkey? Iñche ta piken ta ngelay ta reñma, kisulekey ta domo. Kisulekey ta domo, faltay ta reñma, tañi ñuke, tañi chaw, tañi dungual, feymu ti mülekey ta feyti kewatun dungu, ngelay ta reñma, kisulekey ta domo. Feymu ta amukey ta yemeal tañi wentru ka. May, may. Fey, fey ürkechi. Fey, wecha dungu feyti ka. Petu mülele feyti dungu, fey petu müley feyti wentru ka, feyti patriarcado peno, feyti iñchiñ taiñ mapuchengen mew peno. May, feymu ta iñche ta piken ta pu, iñche ta piken chacha, pu papay, pu üllchake domo, wecheke wentru, müley ta dungual tüfachi dungu, tüfachi wesake kutran mülelu taiñ lof mew, taiñ mapuche mongen, itrofill püle. Müley ta witrapüramal tañi kimün, tañi dungu, feymu ta küme yenieaiñ tañi mongen. Ka feyti wesa dungu, kiñeke mu ta awkangekeel ta domo, kewatungekeel ta domo, ka kiñeke mu ta wülelngekey ta domo, welu kiñeke mu llumumakey feyti dungu, tañi pu reñma kütu ta llumumakey feyti dungu peno. Chem chumayaymi, pike, chem chumayaymi, fey ta tami wentru, kom antü ta nieaymi, müley ta pu pichikeche, chemu anta müley ta denuncia, pikey taiñ reñma, pienew kiñe domo kiñe antü. Chemu am ta. Fey tami wentru mülefuy ta mafün, nieaymi ta pu pichikeche. May. Fey, fey tati, femngechi, lamngen. Femngechi tati feychi dungu ta. Fantepu mew ka kümeafuy ngütramkangefule feyti dungu, kiñeke mu ta llumumangekey ta feyti dungu ka. Müli feyti dungu, petu müli feyti dungu, welu iñchiñ pu mapuche ka pichiken llumumakefiyiñ feyti dungu, kümeafuy ñi ngütramkangeafel feyti dungu, ka pichiken ngütramkayafiel ta re puke domo, kisu engün ta kelluwafiel ta kisu inkawafiel, re pu domo ka, ka feyti kümeafuy feyti dungu. Fantepu mu müli kiñeke alün domo mapuche, mapuche dungukelu ka nentukelu feyti profesión, ka kimniekelu chumngechi ñi inatudungungeael feyti dungu, chumngechi ñi adkünungeael feyti awkangechi pu domo, fey ta kümeafuy ta feyti nütramkangefule feyti dungu ka. May, may, kom pu che ka, longko, machi, itrofill ta che, taiñ pu che ka wingka dungu mu, ka fey ta müley tañi dunguael iñchiñ feychi wesake kutran, abuso sexual, violación, mülekey taiñ mongen mu, mapuche mongen mu, lof mew, waria mu. Iñche ta pen, tañi küdaw mu ta miyawkefuiñ ta kiñe abogada, kiñe psicóloga ka trabajadora social, feymew ta nütramtukefuiñ ta pu che, welu ta lladkün dungu también, lladkün dungu ta, iñche ta 10 tripantu ta küdawfun, welu ta kutran tripay tañi kalül, feymew ta müley ta ka dungu ta, ka ta dungu ta küdawal iñche, feymew ta tripan feychi dungu, lamngen. Fewla ta Defensoría Penal Pública mu mülen, welu ta ka mülekey feychi dungu, ka mülekey ta pülku, kewatun dungu, itrofill dungu, lamngen. Ajá, fey ta pu mapuche ñi konlen feyti dungu ka. Femngen. Fey kümey ñi ngütramkayael, o sea, re pu mapuche konli feyti dungu ka, feyti Defensoría Penal, feyti kewatun dungu, feyti awkan dungu mew, mapuche ñi konkülen feyti dungu ka. May, may, itrofill ka wingka ka mapuche, che. Ajá, feley. Fey lamngen, fey amuli taiñ ngütram tati, fey ka pichi ramtuan, eymi tami fewla feypipimi nga, feyti Defensoría Penal mew ta küdawlen, fey fanten mew petu duamniengey feyti, bueno, wingka dungu mew ta intérprete pinge, feyti rulpa dunguael ta mapudungun mew, petu müli feyti, feyti duamniengey feyti dungu kam newe duamngelay? Chem mew ta kelluntukekey ta feyti kiñeke che küdawlelu feyti dungu mew? May, faltay ta intérprete ka facilitador intercultural, küme nütramtual ta taiñ pu che, taiñ pu lamngen ta mülelu ta lof mew, kimlay ti mülelu ti dungu ta papeltun mu, fey mu ta faltay ta intérprete ka, iñche ta tañi küdaw mu Tribunal de Familia, ngelay ta intérprete, ngelay ta facilitador intercultural, iñche ta trabajadora social, ka mapuche dungukefun ta tañi pu che, pu papay, pu chachay, welu ta ngelay ta facilitador intercultural Tribunal de Familia mu. Ya, ey. Kümey feyti dungu ka, newe chumül pichi konün feyti kiñe, eymi ka mülepeymi feyti kiñe nütram mew, fey ka mülepey kiñe lamngen Rosita Huenchumilla ka küdawlekelu feyti dungu mew, ka feypipi nga feyti Küdawngey feyti dungu ñi küme feypingeael, kiñeke mapuche, müley kiñeke mapuche, fey newe kimnolu ta wingka dungun ka wingka dungun, feyti dungun ka feyti wingka dungu ka. Fey müley ñi feypingeael mapudungun mew kom feyti dungu chumngechi ñi adkünungeael feyti juicio, feyti dungu chumngechi ñi amulerpuael, müley ñi feypingeael mapudungun ñi adkünungeael feyti dungu pipinga. Femngechi amulepelay feyti dungu tati? Ka fey lamngen, welu kom institución mu ngelay ti feychi facilitador intercultural, ka re wingka dungu mu ta yeniekey tañi küdaw pu che. Fewla müten ta mülekey ta facilitador intercultural Defensoría Penal Mapuche pingelu, welu ta itrofill institución mu ngelay ta facilitador intercultural. Itrofill institución mu amukey ta mapuche, kimkelay ta wingka dungun, welu ta pu profesional re wingka dungun tripakey. Mapuche dungulay ta tañi pu lamngen, mapuche dungulay ta pu profesional, wingka ka mapuche. Fey mu ta müley ta witrapramal feytachi dungu, feytachi falin dungu, mapuche dungun, ka itrofill püle miyawkelu ta iñchiñ, iñchiñ chillkatulu, müley ta feypial pu lamngen. Feypial tüfachi dungu. Feley, küme dungu. Feley lamngen. Ka müley kiñeke, mülepelay kiñeke chalin, fey pichike kiñeke che chalipakey, wirintukupakey tüfachi transmisión mew, ka kiñeke mu ramtupakey, fey tamu ta Alina pichi lelikünofi feyti dungu tati. Feley. May, kiñeke che dew wirifingün kiñeke dungu. Francisca Isabel Baeza, mari mari kom pu che, lamngen ka Victor Carilaf. Yafütuduamtun Hani Küyen, mari mari pi. Jorge Cayupil, mari mari Alina, Luz ka peñi Victor, lemoria Furilofche mew. Ka Isabel Wenchuleo, lemoria kom pu lamngen pi, Konün Traytraykolewfü. Marcelo Burgos, mari mari peñi, mari mari lamngen, lemoria, mülen Coronel waria mew. Ka ti lamngen Jorge Llanca, mari mari lamngen Luz, ka peñi Victor, lemoria tañi Pichilemu waria mew. May, mülele ramtun, wirintukupayaymün ti comentarios mu. Ka chem, Rodolfo Marzán, mari mari kom pu eymün, lemoria, ti reñma Ñankupil Wetran, Ñinge Sur, Willi Ñinge mülelu. Ka ti lamngen Ange, kiñe poyen chalin pu lamngen, Kankura mew. Feley lamngen, chaltumay. Oh, ka müley kiñe chalin. Robinson Carrasco Castro, mari mari kom pu che, Contulmo kara mew adkintulen tamün ngütram. Feley, chaltumay pu lamngen. Oh, Martín Vázquez, mari mari pu wen, mülepan ta Fishkü Menuko mu, lemoria. Ti lamngen Fisha Koyam, mari mari peñi ka mari mari lamngen. Küme dungu tamün mapuche dungumekeymün fawpüle. Temulemu, Traygen. Mañum pu lamngen. Feley. Lamngen Victor, müleymi? May mülen. Feley, küme dungu. Fey lamngen, ka pichi ngütramkayayu tati, fey pichi ramtuan ta iñche, fey, ¿petu müleymi kam amutuymi? Ah, müleymi. Eymi ta feypipimi nga, iñche ka konleken fey ti witrapüramtun dungu, witrapüramtungeael ta mapudungun, fey chumngentufimi ta chumlen ta mapudungun ta fantepu mew. Küme amuley, küme amulelay, chem piafuymi, eymi tami konlen fey ti dungu mew. Feley lamien. Iñche ta pin tayi, tripan tañi lof mew, Trawa Trawa, lafkenche iñche, welu ta iñche ta chillkatun waria mu, ka fewla ta mülen ta lof mew, feymew ta ka witrapüraman ta tañi mapudungun, feypin, welu tañi wentru ta mapuche dungukelay, feymew ta nielan iney anta mapuche dungual. Tañi pu pichikeche ka fey ta pichike dungukefun, welu ta iñche ta duamlan ta mapuche dungun pikene, welu ta müley ta weychayal. Iñchiñ taiñ pu lamien, müley ta witrapüramal feytachi dungu, taiñ kewün piken ta iñche, taiñ mapuche dungun, taiñ itrofill kimün müley ta mapudungun mu. Itrofill dungu ta rupakey ta taiñ kewün mu, taiñ acento mu, feymu ta taiñ pu che lof mew rume ta mülekey tati mapuche dungun, taiñ pu vecino faple ta mapudungukey, welu ta wechekeche witrapüramay, witrapüramay ta tüfachi kewün pu lamien, iñche ta nien ta fe, pikey ta wingka, pu wechekeche, iñchiñ taiñ witrapüramal taiñ kewün, taiñ mapuche dungun, itrofill püle miyawkelu ta che, institución mu, taiñ reñma mu, itrofill püle dungukeaiñ taiñ kewün, iñchiñ taiñ kewün ta witraley, ya, witraley. Feymu ta iñchiñ ta nien taiñ kiñe fütra küdaw, feymu ta kom iñchiñ ka, mapuche ka mapuchenolu, müley tañi witrapüramal, müley tañi dungual taiñ kewün, itrofill püle che ka, iñche ta pin fewla, tañi wentru dungukelay ta mapuche dungun. Feymu ta me cuesta un poco en ese sentido. Ka fey ta kiñe una lucha, tañi weychan dungu ta, tañi mapudungun. Fey kom iñchiñ niepelaiñ fey ti kisu taiñ weychan dungu, taiñ mapudungual pe, ¿no? Fey ti dungu tami feypiel, ka kiñe fütra dungu pe, ¿no? Fey ti, iñchiñ kiñeke mu, kiñeke domo, kiñeke wentru fütangekey, kurengekey, welu fey tañi afkadi fey ta mapudungukelay, kam kiñeke mu ta wingka kam señorangey, fey chumngechi amulafuy ta mapudungun. Kiñeke che, kiñeke afkadi kimkey mapudungun ka, kimürpukey ta mapudungun. Ey, welu tañi pu pichikeche, fantepun pero. Eymi ka feypipimi nga iñche amuken, tripaken, kimken kake mapu, kake lof mew, chumlefuy ta mapudungun lof mew, pu pichikeche mew, pu wekeche mew, petu müley, petu mapuche dunguley ta pu wekeche, pu pichikeche, kam ruka mew newe mapudungukelay ta che. Iñche feypiafun, pu che mapudungukey, welu ta amukelu ta institución mu mapudungukelay. Mapudungukelay. Tañi ruka mu mapudungukey ta che, mapudungukey ta ñuke, ta chaw, welu ta pu pichikeche allkükey, allküketey ta tañi kewün. Mapudungukelay pu en lof mu, miyawlu ta iñche, welu ta allküketey feychi dungu. Taiñ pu che mapudungukey ta lof mew, welu ta amulu ta waria mu, amulu ta institución mu, re wingka dungukey. Feychi dungu ta pen iñche ka. Fey, bueno, fantepu mu, kuyfi mu doy koy allküngepelay ta mapudungun waria mew, fantepu mu kiñeke mu Feria Pinto ka kiñeke püle ta petu, kiñeke, ka kiñeke restaurant mew ka pichiken allküngekey ta mapudungun mew ka. Mapuche petu, mapuche dungukelu, fey ka fey ti micro amukelu che Temuko wariatukelu, fey ta ka nütramkalekeyngün mapudungun mew, fey ti terminal de bus, fey ti Feria Pinto, petu pichiken allküngey ta mapudungun ka. Iñche tañi ñuke ta müley ta Santiago waria mu, fey ta amukey ta feria mu, re mapudungukey. Re mapudungukey, tañi ruka mu ka fey ta mapudungukey, may, may. Ka ñi, tripakey ta palin Santiago waria mu, feymu ta re mapudungukey ta tañi pu lamien, tañi pu che mülekelu ta Santiago mu ka. Fey, lamien, fey. Faw püle ka Makewe ta pu che ta mapudungukey, nien kiñe vecina müna küme mapudungukey, welu ta niey ta kangelu ta fonética pingey ta wingka. Fey, fey, fewla eymi, ¿chew püle müleymi? ¿Makewe püle kam tami lof, tami tripapan lof mew? No, fewla ta mülewen ta faw püle ta Makewe püle, nien ka tañi ruka, nien küla choyüm, Miyalafken pingey tañi pichi domo, 7 tripantu ta niey, ka fey ta nien kiñe epu pichi wentru, Mariluan pingey, ka Kallfülikan. 2 tripantu ta niey tañi pichi wentru. Feley, küme dungu. Lamngen, fey chem müley taiñ femael ta iñchiñ pu fütache, wekeche, iñche petu wechelen trokiwi tati, feyti iñchiñ pu weche pian tati, fey chem müley taiñ femael iñchiñ taiñ May. Taiñ küdawafiel taiñ mapudungun, taiñ ñamnoael ta mapudungun. ¿Chem am müley ta iñchiñ taiñ femael, taiñ doy küme amulelpuael taiñ mapudungun, taiñ ñamnoael ka? Feley lamngen, müley taiñ lelial taiñ mongen, müley taiñ lelial taiñ reñma, taiñ lof, chew ta tripalu ta iñchiñ, ka fey ta müley taiñ lelial taiñ chumngechi am ta yenieel taiñ mongen iñchiñ, mapuchengelu ta iñchiñ, ka fey ta mülekey ta lelian taiñ wesake dungu ka kümeke dungu, kümeke dungu ta nielu ta iñchiñ. Femngechi may ta witrapüramaiñ taiñ dungu, witrapüramaiñ taiñ kewün, witrapüramaiñ taiñ newen, ya. Lelial iñchiñ ta lof mew, lelial iñchiñ taiñ kuyfike cheyem, fey mu ta witrapüramay taiñ kimün, witrapüramay taiñ dungun, taiñ kewün, ka fey lamngen, taiñ longko mu chew ta mülelu ta kimün. Femngechi may lamngen, iñche, mülekey ta llelliputuael ta itrofill dungu ta mülekey, wesake dungu, kümeke dungu, fey mu ta iñchiñ ta ka fey ta llelliputuaiñ kom antü lamngen, fey mu ta ka fey ta mülekey ta newen tañi piwke mu ka tañi longko mu, tañi trekan mu, pikefuy tañi fücha chaw Domingo Millaw, ñempingefuy tañi rewe mu, fey mu ta iñche ta piken ta, itrofill wesake dungu mülekey, iñchiñ faltay ta llellipun, faltay ta müleal, lelial ta itrofill anümka mülekelu ta lof mew, itrofill mongen mülekelu ta lof mew. Fey lamngen. Fey, fey ka feypipeymi kiñe dungu, ka newe chumül ka pichiken lelifiñ kiñe feyti dungu. Kiñeke che ka feypikey tüfachi redes sociales rume feypikey ta kiñeke che, feyti, müley feyti idealización kiñeke mew, feyti ta iñchiñ taiñ admongen, mapuche admongen. Fey ngelay wecha dungu ta mapuche mew pikey. Welu dew Pascual Coña dew, fey, dew wirintukupey, feytachi lifru mew dunguay, fey kimyepafiñ pi, feyti kümeke dungu ka feyti wechake dungu, feyti küme adngelu ka wechake adngelu pi, fey kuyfi mew. Welu kiñeke che fantepu mu doy feyentufiyiñ kiñeke che fey ta, no, pu mapuche, fey ta re kümeke dungu müten ta niey pikey, welu müley ka wechake dungu ka müley taiñ lof mew, ka iñchiñ taiñ mongen mew, taiñ mapuchengen mew ka müley feyti wecha dungu, ka feyti wecha dungu müley taiñ ngütramkayafiel, taiñ doy küme ngüneafiel, doy küme norümafiel feyti dungu. Dew eymi feypipeymi nga, feyti müley, feyti petu müley, feyti awükan domo, ngeñikan domo mew, kewatungekelu ta domo, fey, feyti wecha dungu mew, wecha dungu müley, feyti müley taiñ ngütramkayal, norümngeael, iñchiñ wünelu, iñchiñ pu mapuche wünelu, fey ka müley feyti pu soltaw dallintungekelu ta pu kiñeke che, welu ka kümeafuy iñchiñ pichiken ngüneltuael, pichi ngüneduamafiel feyti dungu, ngüneduamkontuael chem tam taiñ femken iñchiñ pu mapuche, müley küme femkeiñ, wecha femkeiñ, müley taiñ pichiken ngüneduamal chem taiñ chumken ka, fey ta doy kümeafuy ka. Lamngen, eymi tami lof mew, kam tami tripapan lof mew petu mülepelay ta, tripakelay ta ngillatun peno, ¿petu müley? Petu müley ngillatun lamngen, petu müley ngillatun lafken püle. Tañi fücha chaw Domingo Millaw ñempingefuy ka, fewla tañi tío Roberto Millaw, fey ta ñempingey. Iñche ka fey, welu fewla ta mülepan ta Makewe, welu ta amuken ta ngillatun mu, lafken mu. Nien tañi kütral feyti mu, fey mu ta amukeiñ tañi reñma engu. May. Fey eymi konkeymi tami tripapan lof mew, konkeymi feyti ngillatun mew. May, konken lamngen, fey mu ta amukeiñ ta lafken püle, may, may. Fey, fey ¿tunteñma mew ta tripakey ngillatun mew? 2 tripantu, 2 tripantu mew. 2 tripantu, may, 2 tripantu. Alün che konkepelay ta fey mew? Alün che may, welu ta ka fey ta mülekey ta pülku, fey mu ta piken iñche, müley ta lelial taiñ rakiduamkafiel taiñ mongen, chumngechi am ta yenieel taiñ ngillatun ka itrofill trawün, feychi dungu ta. Fey ti dungu mew, alün dungu müley, müley ñi nütramkayeael ta fey ti may. Iñchiñ nieiñ pu mapuche, nieiñ taiñ feyentun, fey nentukeiñ wall püle petu müley fey ti ngillatun, nentukeiñ taiñ ngillatun, ngellipukeiñ, welu kompakey fey ti pulku, fey dew tripalu ta ngillatun, kiñeke mew che ta rume ngollikey ka kiñeke mew tripakey ta kewan, fey pichi ngüneduamkeiñ iñchiñ. Chumngechi am chi, fewla ta nentuiñ ta ngillatun, ngellipukeiñ, welu fewla ta kewatuleiñ, chumngechi am chi. Fey ti kewan tripakey fey ti ngollin mew, fey ngollinonieafule ta che, tripalayafuy fey ti dungu ka. Fey chumngechi am ta fewla ta ngillatuiñ, fey nagantü mew kewakey ta che, fey ta newe küme dungukele, newe küme dungu ta feyti. Welu kiñeke lof mew dew pichike ngüneduami ta che feyti dungu mew. Iñche tañi lof mew, fey Truftruf püle müli tati, fey ta rupachi tripantu mew tripay ta kiñe, tripay ta ngillatun, welu kiñeke wekeche fey ka pichiken kimlu tüfachi dungun ka kiñeke fütrake che fey ta feypingün, konlayay ta, tripalayay ta, ngelayay ta pulku pingün. Fey doy küme tripayafuy taiñ ngillatun, ka fantepu mew doy müley feyti vehículo, auto, fey ngollile ta che ka tripayafuy wecha dungu ta ka pu. Fey mu ka kümey feyti ñi pichike famnentungeael ta feyti pulku, fey doy küme tripayafuy, doy küme tuteafuiñ taiñ ngillatun mew ka. Fey ngillatuliyiñ ka, petu ñi amutunun ta antü, ngollituliyiñ, fey ta kümelafuy ka. May. Welu lamngen faple mülekey ta pülku ngillatun mu, tami ngillatun mu, fewla, fewla. ¿Chem? ¿Chem mülepe ñi? Fewla tami ngillatun mu, mülekey ta pülku kam ngelay? No, que iñche tañi reñma ñi konken mew, konlay ta, konlay fey ti pulku, welu kakelu petu pichiken müley. Bueno, few rupachi tripantu mew, konlay, fey ti mülelayay ta pulku pingün, fey mülekalay. Fey doy küme tripay ka, doy küme tripay ka, doy adi fey ti ngillatu. May. Fey lamngen dew petu dew pichi wechuy may taiñ dungu tati, welu ka mülepelay kiñeke chalin, kiñeke ramtun chi, fey ka pichiken lelikünuafiñ taiñ lamngen Alina, fey kompayay tati, fey ta pichike lelikünuay ka tañi chem pingey ta adkintulelu. May. Jorge, mari mari lamngen, mari mari kom pu che. Küme tripayay tami, küme tripayay ta ngütramkawün. Sergio Copoli, mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, kom pu che füta panko. Yerko Andrés Zavala, mari mari kom pu lamngen, kom pu peñi pi. Iñche kimlan mapudungun pi. Feley. Ya, Alfaro Mariano, poyen lemoria Luzma, kümey tami nütramkayael fawpüle, amulepe ngütram re mapudungun mew. Feley lamngen. Amulepe taiñ waychan, newen, Yerko Andrés. Ka ti lamngen Elga Wenten, feley chaw, feley, feley lamngen, rüf ta femi, feley taiñ dungu. Tayülfe ngimikafe, mari mari lamngen, lemoria pi. Ka ti lamngen Flora Alcapan, mari mari kom pu lamngen. Feley. Ka ti lamngen José Cañupan, mari mari kom pu che, kümey tami ngütram pu lamngen pu peñi, fey doy dungele ti che, fey newentuay taiñ kewün. Fey llemay lamngen. Mañum. May ka kiñe rulpa dungun, adümlan, welu rume ayüniefiñ taiñ allkütuael. Rume mañum pu peñi ka pu lamngen. Lucas Vaca. Lemoria Brasil mapu mu. Newentuleaymün kom pu mapuche. Pedro Tine. Feypipey castellano dungu. Ti lamngen Pamela Inés Rain. Mari mari lamngen, küme dungu tati, petu tripay, iñche mülen Panguipulli mapu mew. Ah, iñche tañi mapu ta ka. Ka ti lamngen Chukaw Antüfilu Cofré, mari mari pu wenüy, füta chalin Chiway Antü mapu mu. Oscar Castro, mari mari kom pu che. Flora Alcapan, lemoria kom pu kimelfe. May, mülele ramtun, wirintukupayaymün ti comentario mu. Feley. Feley, chaltu may lamngen. Fey, fewla kiñe lamngen feypipay tati tüfachi wingka dungu mew müley feyti, mülekey fill antü, müley fachantü fey ta pu kimeltuchefe ñi antü pingün tati, fey ka pichiken lemoria piafiñ, ka pichiken chalintukünuafiñ kom, fey ti müley alün mapuche, müley fey chillkatufilu fey ti carrera, fey ti pedagogía, fey antü mew profesor, kimeltuchefengey tati, fey kom eymün pu che mapuchengelu ka mapuchengenolu ka, pichiken kiñe poyen chalin amuley ta eymün mew, welu ka kiñe doy fütra chalin amuleay fey ti pu educadores tradicionales, fey kiñeke mu newe falintungekelay tañi küdaw tati, fey welu rume küdaw engün, witrapüramtu dungu niefingün tañi mapuche dungun, fey müna küme dungu tati, fey pewmangele ka antü doy küme amulerpuay fey ti dungu, doy küme adkünungeay, doy küme norümngeay fey ti dungu, fey doy küme ñi falintungeael fey ti kimün, fey ti kimeltumün, fey ka mañumafiñ kom fey ti pu educadores tradicionales, fey witrapüramtukelu ta mapuche dungun lof mew, waria mew, kom wallpüle tati, fey ta amulepe kiñe ta poyen chalin, fey engu. Eymi ka pichiken kimeltukepelaymi ta mapuche dungun, lamngen. Tami micrófono, lamngen. Feley. Feley lamien. Feley kiñe fütra poyen chalin pu lamien kimeltuchefe, itrofill lof ta mülelu, waria mu, ka eymi kafey ta lamien Victor, kiñe fütra chalin. Eymi ta kimeltuchefengeymi. May, may, may. Fey rume küme küdaw tati ka fütra küdaw. Kom iñchiñ pu mapuche kimnielu mapuche dungun, kiñeke che alün kimi mapu dungu, doy kimi mapu dunguy, kiñeke newe kim mapu dungulay, ka kiñeke che pichiken mapu dungukey, welu kom iñchiñ müley ñi kelluntukuael tüfachi ñamnoael taiñ mapu dungun. Fey mu ka iñchiñ femngechi rakiduamlu ta iñchiñ ka nentuiñ tüfachi ngütram tati lamngen, fey mangelkefiñ kiñeke che, fey feypikefiñ, müley taiñ nentuael taiñ dungu, taiñ mapuche kimün, kom fill dungu mülelu, welu re mapu dungun mew. Fantepu mew akulu tüfachi kutran, tüfachi pandemia, coronavirus pingelu tati, fey doy tripay fey ti transmisión, fey ti ngütramkawün virtual. Konkey alün mapuche, welu newe allküngekelay ta mapuche dungun. Fey mu iñchiñ feypiñ, müley iñchiñ mapuche dungun, müley alün che nielu kisu tañi kimün, welu ka mapuche dungukey, fey mu küme fey ñi nentuael tañi dungu re mapuche dungun mew. Fey mu ka iñchiñ mangelpefeyu tati lamngen, fey fülkonpaymi tati, ka nentuaymi tami dungu, fey ka mañumeyu tati. Fey dew epe wechupuli tañi dungu tati, welu nielmi ka kiñe dungu tami feypiael, kam kiñeke ngülam, chi ngülamtuafuymi, kam kiñeke dungu kichi, iñche ramtulanchi, fey mülele ka kiñe dungu feypiafuymi müten lamngen, fey ka allkütuafuiñ tati. Feley lamien, kiñe poyen chalin kom pu che ta allkütulelu tüfachi dungu, ka tañi pu pichikeche ta dunguley, fey ti. Ya va la mamá. Feley lamien, feley lamien, mañum tami faple konpayal, pienew tañi lamngen Lina, pichi nütramtuaymi pienew, fey mu ta mülen tüfachi nütramtun mu, fentren kimün ta müley, ayüwküley tañi piwke kafey, lamngen Victor, chayeltu tami nütram, eymi ta fentren kimün ta nieymi. Feymew ta kom pu che ta allkütulelu tüfachi dungu, müley ta witrapüramal tañi dungu, tañi kewün ka tañi kimün, itrofill püle miyawlu ta che, müley tañi dunguael tañi kewün, müley tañi tripayal tañi kimün, tañi kewün mu. Feymu may ta itrofill che ta allkütuay, feymu ta müley ta mapuche piay. Feymu ta kafey pu longko, pu machi niey kiñe fütra küdaw, müley tañi ka elual ta ngülam taiñ pu che, müley ta nütramtual lof mew, waria mew, itrofill dungu ta tripakey, lladkün dungu ta tripakey, welu ta iñchiñ ta newenchengeiñ, mülekey ta llellipun, mülekey ta itrofill kimün, feymu ta witrapüramal tañi kewün, tañi kimün, piken ta iñche lamngen. Itrofill püle ta miyawkelu ta iñche mapudunguken, tañi fücha chaw ta pikefenew, ngoymalayaymi tami kewün, ngoymalayaymi tami reñma, ngoymalayaymi ta chew ta tripalu ta eymi. Feymu ta fewla ta mapuche dunguken, mülelu ta liceo mu dungulan ta mapudungun, welu ta amukelu ta recreo iñchiñ, feymu ta pichi mapudungukefuiñ. Universidad mu kafey ta ngelay chumngechi am ta mapudungual, welu ta pichi reke ta tripake ti dungu, fewla ta mülelu ta lof mew ka newen ta tripakey, müley ta newen, itrofill newen ta mülelu ta mapu mew, feymu ta iñche ta ka dunguken ta mapu, feymu ta mülekey ta newen lamngen, feymu ta kafey witrapramal taiñ dungu, lelial taiñ mongen, lelial taiñ lof, chumngelu ta, chumngechi anta müley, wesake dungu ka kümeke dungu ta müley, fey ti dungu ta iñchiñ taiñ lelial. Fey lamngen, chayeltu. Feley. Iñche ka mañumayu tati lamngen, fey müley pu pichikeche tati, feymu doy pichi mañumayu tati tami fülkonpan tüfachi nütramkan mew, tüfachi nagantü mew, doy müley duam mew, duam ta ruka mew. Kiñeke mew, feyti domo doy nieke küdaw, fey kümeafuy ka taiñ doy pichi trürküleael ta wentru ka domo taiñ küdawal ruka mew, fey ka rume mañumayu tati, fey tami fülkonpan, fey ka mañumafimi tami afkadi, fey taiñ peniefiel tami pu pichikeche tati, tami pu püñeñ, fey femngechi amuleal ta mongen ka, fey kom iñchiñ wentru nieliyiñ afkadi, fey Feley lamngen. Taiñ kelluwal ka, pu rume kelluwal, fey ta küme dungu. Fey pu lamngen, fey wechupuay tañi dungu tati, fey mañumeyu tami fülkonpan tüfachi dungu, tami nütramkapal ta tüfachi dungu, müley tañi nütramkangeael, fey ti wecha dungu petu mülelu tati, fey ti awkan dungu, fey ti pulku mülelu, fey konpakelu, fey tripakey wechake dungu ta feytichi dungu mew tati, fey müley taiñ nütramkayafiel. Chumngechi ñi mülen taiñ mongen, chumngechi ñi amulerpuael taiñ mongen, ka taiñ nütramkayal taiñ mapuche dungun mew, taiñ ka chumngechi ñi amulerpuael taiñ mapudungun. Fey müley kom iñchiñ taiñ kelluwal pu mapuche wen tati, feymu ta mañumeyu tati lamngen. Fey pewmangele küme amulerpuay tami küdaw, kom tami yenieelchi küdaw, tami duam kom nentualchi tami dungu, fey ta Feley lamngen. Pewmangele küme amulerpuay. Fey, dungunge müten, nielmi ka kiñe dungu feypiay müten, fey no, ngenole fey ta fentepuay ka. Feley lamngen, kiñe poyen chalin, chayeltumay, ka antü ta pewayu, ka nütramtuayu, chumngechi am ta amuley tüfachi dungu. Newentuley. Feley. Newentuleaymi tami küdaw lamngen, newentuleaymi, küme tripakey tami küdaw, feymu ta iñche ta leliken ta internet mu tami küdaw, así que küme amuleay tami küdaw. Feley. Tamu ta kom kichu küdawkelan, müley tañi lamngen Alina, tañi peñi Fiestóforo tati, fey kom iñchiñ ta nentukey tüfachi küdaw. Mülepeley tañi lamngen Alina, fey chali nentuay ta tüfachi ngütram tati. Feley. Mañumuwiyiñ kom pu che fülkonpalu taiñ ngütram mu, ka mañumeyu tañi ñaña Luz Marina Huenchucoy, eymi tami falin ngütram, tami ngülam ka tami rakiduam mew. Kom pu lamngen, fentepuy taiñ ngütram fachi pun mu, ka antü pewaiñ ka ngütramkayaiñ ka kiñe mangel engu. Feley pu lamngen, chaltumay, pewkayal. Pewkayal.